འོག་མིན་ཆོས་ཀྱི་དབྱིངས་ཀྱི་ཕོ་བྲང་དུ། དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་ངོ་བོ་ཉིད། རང་སེམས་ཆོས་སྐུར་མངོན་སུམ་སྟོན་མཛད་པའི། རྩ་བའི་བླ་མའི་ཞབས་ལ་གསོལ་བ་འདེབས། ད་ད་རེས་ལས་ནག་རྩིས་ཀྱི་སྡོམ་བྱང་དེ་གི་ནང་ལྟར་དུ་བས་དེ་རྩོམ་པ་གསེར་མདོག་གིས་དེ་སྙེ་མ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཞུ་ཚར་ཡིན། དེ་ལ་ཚིག་གི་རྒྱ་ཡ་ཆེ་བས། དེ་ནི་སྡོམ་བྱང་འདི་དེ་ཤེབ་འགྲོ་ཅི་བ་ཅིན་དེ་ལ་ནང་ལ་མ། གནས་སྐབས་གཅིག་ང་བཅས་ལ་འཇིག་རྟེན་དང་འབྲེལ་ཏེ། གཡུས་ཁ་གོང་ནས་སྐྱེས་རྩིས་གཤིན་རྩིས་ལོ་མོ་ཀོ་ནི་ཨ་ནི་གསུམ་གྱི་བག་རྩིས་དེ་ཚོ་ཡི་རིགས་དེ་ཚོ་ཤེས་ཚུལ་ནི་མེད་སྲིད་ནོ་བས། དེ་ན་ན་ལས་ཚར་གཅིག་ན་ལ་མ་མདོར་བསྡུས་མདོར་བསྡུས་རིག་པའི་གཞུང་ནས་ཀྱི་རྩིས་བརྒྱབ་ཏོ། དེ་ནི་བོ་ད་ལོ། དེ་ཚར་གཅིག་ག་དེ་བས་སྟོབས་ག་ད་རེད་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་རྩིས་པའི་ཚར་གཅིག་བཏང་ལྟ་གི་དང་པོ་ར་ན་ཡོད་མི་དེ། དེ་ལས་འབྱུང་བ་ལྔ་ཟེར། ནག་རྩིས་ཀྱི་སྡོམ་བྱང་ཡོད་དོ་ག་ར་ནི་མི་འདུག་པ། ནག་རྩིས་ཀྱི་སྡོམ་བྱང་བཞུགས་ཟེར་ཞིག་ན་འབྱུང་བ་ལྔ་ནི་ཤིང་མེ་ས་ལྕགས་ཆུ་ལྔའོ་ཟེར་མོ། ད་འབྱུང་བ་ལྔ་དེ་ཨ་ན་གི་སྟོན་ནི་གི་དེ་དཀར་ཆ་བརྗོད་བྱ་མདོར་བསྡུས་གསུམ་གྱི་མེ། དེ་ལ་ནི་ཚིག་དེ་ཤིང་མེ་ས་ལྕགས་ཆུ་ལྔའོ་ཟེར་མི་དེ་ཨ་ནི། འདི་ལ་ནི་རྩི་བའི་གནས་སྐབས་དང་ག་དེ་རེ་རྩི་བ་མ་སོང་བ་ཅིན། ད་དེ་ལས་སྙེ་མ་ཡི་ལུགས་སུ་བ་ཅིན་ང་གཅིག་གི་མཐེ་བོང་ཤིང་ལ་མཛུབ་མོ་མེ་ས་ནས་ལྷབ་དགོས་པ། ད་ནི་བའི་ལྷབ་མང་དགོས་པའི་ཁྲང་ཁྲ་རང་གི་ལབ་པ། རྩི་བ་ད་ལོ་མོ་བྱ་ན། ཤིང་ཟེར། མེ་ཟེར། ས། ལྕགས། ཆུ། ད་འབྱུང་བ་ལྔ་བརྒྱ་ནེམ་ཅི་མེ། ད་ནི་བའི་ཡང་ནས་ཡང་ད་ནི་བའི་སྦྱང་བཏང་ནི་འཇམ་ཅི་ར་ཡིན། ད་རང་གི་ལབ་པ་ལ་ནི་མོ། ཤིང་མེ་ས་ལྕགས་ཆུ། ཤིང་མེ་ས་ལྕགས་ཆུ་ཟེར་ཨ་ནི་བའི་ར་སྦྱང་བ་བཏང་ནི་རེད། དེ་ལབ་པ་གསུམ་པོ་ཤ་ཨ་ནི་བའི་དེའུ་མོ་ཤ་ཨ་ནི་ལབ་ཨ་ནི་བའི་དེའུ་མེད་ན། ཨ་ནི་ག་ལོ་ན་ཤིང་མེ་ས་ལྕགས་ཆུ་ཟེར་མོ་ཤ་ཨ་ནི་ལོག་ལོག་ཅི་ར་སྦྱང་བ་བཏང་ནི། དང་པོ་ར། དེ་དང་པོ་ར་འབྱུང་བ་ལྔ་ཡི་ངོས་འཛིན་དེ་ཨ་ནི་ཅི་བས་སི་ཞུ་གི།